Temaşekerdoxê ma yê erciyayê ekrananê Çarpel Medya ra dem baş şima rê, şanê şima weş bo. Ez Enver Yilmaz, ez onca bi programêko newe verê şima de ya. Emşo zî meyvanê mi esto, ma meyvanê xwu de meseleyêka muhîm ser o ma qisey bikerê. Sek şarê ma zano, Şêx Seîd, serehewanayîşê Şêx Seîd û hevalanê ey 96 serr verê cû dest pê kerde. Ewro 13ê Sibate destpêkê serehewanayîşê Şêx Seîdî ya. Tabî wext ma behsê Şêx Seîdî kenî, ma behsê yo demêk kenî, demêko newe, demêko taze yo ku Komara Tirkîya ameya ronayîş û dim ra kurdî ameyî înkarkerdiş û sîstemêko newe, rejîmêko newe yeno ronayîş. Bi ronayîşê ê rejîmî ra pey kurdî reya hewine, reya yewine bi raybertîya Şêx Seîdî de yo serehewanayîşêk nîşan danî û tabî netîceyê ey semedê ma hetêk ra giran o, hetêk ra zî semedê mucadeleyê ewroyî demê serehewanayîşê Şêx Seîdî semedê ma kurdan zaf muhîm o û hefizayêka muhîm a ki ma bizani, ma bimusi. Ma wazenê destpêkê serehewanayîşê Şêx Seîdî emşo meyvanê xwu de qisey bikerê. Meyvon ma nuştox birêz mamoste Silêman o. Ewona mamoste, ti xêr amê programê ma. Xeyr mîyan de bi, çiman ser. Mamoste, ma zanê ki derheqê namdaranê kurdan de yo kitabê to yê ku ercîyaye esto, mîyanê ê namdaran de, ê pîlanê ma de Şêx Seîd zî esto. Tabî Şêx Seîd şexsîyetêko muhîm o, alimêko muhîm o û mucadeleyêk Şêx Seîdî kerdo, numuneyêko zaf pîl o. Tabî rayberê kurdan, ayê ki semedê kurdan mucadele kerdê, peynî de ameyê aleqnayîşê, bedel dayê, pa keyanê xwu, û Seyîd Riza ra ma bigêre, ê rayberanê bînan heme semedê ma muhîm î. La Şêx Seîd hetêk ra zî semedê ku mintiqayê ma kirdan de, zazayan de zî zaf weş yeno naskerdişi û demê serehewanayîşê Şêx Seîdî de a mintiqaya ma, mesela ti Pîran ra yî, ti zanî Pîran, Hêni, Dara Hênî, Licê, nê mintiqayê o wext xwu ra aktîf zî beşdarê nê serehewanayîşî bî. Rayberê ê mintiqayan ma eşkenî vajî. Yanî ti belkî binêna ti behsî bikerî, rayberê ê mintiqayan heme bi aktîf mîyanê nê mucadeleyî de ca gurewtî. Tabî ez wazena ma çî ra dest pê bike mamoste. No hete sek mi va kitabê to zî esto, nuşteyê to zî estî derheqê Şêx Seîdî de. Û Pîran de, sek tarîx ma ra vano, 96 serr verê cî Pîran de hedîseyêk bena. A hedîse ser o yo pêrodayîşêk beno, yo çawişêko tirkan mireno, pey ra serehewenayîş dest pê keno. Tabî qismêk vanê dewlet provokasyon kerda, o serehewenayîş binêk lez dest pê kerdo. Qismêk zî vonî îşte îngilîzan giştê înan mîyan de esta. Qismêk vanê Şêx Seîd şexsîyetêkî netewî nê, şexsîyetêko dînî bi. Yanî tewir tewir şîroveyî estî. Ez wazena binêk emşo ma tay çîyan zî zelal bike mamoste. Û ma çî ra dest pê bike, eke to rê zî munasîb bo. Binêk mesela ma behsê o wextî kenî, serehewanayîşê o wextî keno, şexsîyetê Şêx Seîdî, karakterê ey zaf vejîno vernî û ez îna pers bikerî û qey endêk mesela namê ey vejîyeno vernî û cuyayîşê ey heqîqeten senî bî, yanî ma vajî Şêx Seîd kam o? Verî şarê ma ku ma temaşe keno, wextê xwu dano ma, ez şarê ma rê spas kena. Semedo ke şima zî bi taybetî no programê xwu bi kirmanckî virezenî, ez şima rê zî zaf zaf spas kena ke şima, awan bo. Inka raşta jê ez zî wazena ke tabî coyê Şêx Seîd ser o tikê vindira. Çunkî her hadîse de mutlaka lîderî ay hadîsey, ma vajî hadîsey tayîn kenî. Şêx Seîd serra 1866 de dewa Qol Hîsarî ya Xinisê Erzurum de yeno dinya. Keyê Şêx Seîdî yew keyeyêko bi esil o, namdar o. Tabî eno keye verî zî yew darbe gurito, yanî tarîxê Osmanîyan de. Eno tikê, yanî tarîx de zî en keyî yew bedel daw. Hezar, mesela, ez tarîxê jê tam nêzana ama wextê Muradê Çarin de, yanî wextê Osmanîyan de, wextê Muradê Çarin de bawkalê Şêx Seîdî, Seyîd Haşimî qetil beno. Yanî beno ke 1939 de ma zanê ke welatê kurdan di parçey beno. Semedo ke, yanî ena wa vajîyo, yanî vatiş ke Seyîd Haşimî qarşî in barkerişî vejyaw, no semed ra qetil bîyo. Şêx Seîd perwerdeya xwu Pali de, Mûş de, Xinis de û Malazgîrî de kerda. Yanî heta perwerdeyî de zî epey çî bonder bîyo. Merdimêko zana o. Hem zana o hem zî ma vajî bi aqil o. Tabî wefatê pîyeyî dima. Şêx Seîd, pî Şêx Seîd Şêx Feyzî yo. Wefatê ey dima. Tabî mesulîyetê enî keyeyî pîlî dekeno mildê ey. Ay ziman zî tabî bi henzaran pesê înan beno. Ay pesê xwu yanî tabî hem benî heta Mosul ra, heta Şam ra, heta Bağdad ra roşeno. Yanî bazirganeyî keno. Tabî no mîyan de şar reyde zî têkilî virazeno. Yanî dew bi dew geyreno ay wext. Tabî derheqê dînî de, dînê Îslamî de, derheqê netewê kurdan de yanî yew sohbet keno şarî reyde. Hîsîyat, wazeno ke yew hîsîyat jî vejo meydan. Yew hişyarî vejo meydan. No sebeb ra şar reyde ena wa yew têkilîya jê zî esta. Hem bazirganê hem ena wa yew têkilî virazeno. Yew ay wext, yanî yew dewr de 1921 de yew cemîyet, Talîya Kurdan terefan, Cemîyet Talîya Kurdan padêne ay wext. Tabî ene cemîyet zî wazena yew mucadele biko, yew mucadele demokratîk biko, Îstanbul de saz bena. Tabî ene komel padêne. Dima Komela Azadî yanî saz bena. Tabî serekê na komele Xalîd Beg o. Xalîd Beg zî yanî vajê vistorey Şêx Seîdî yo. Yanî têkilîya jinî zî esta. Tabî ena wexto ena komeli saz bena, şarî mîyan de zî ena komeli yew xebat kena. Wazenî ke aslında ay wext Şêx Seîd, semedo ke şarî ser o yew tesîrî jê esto. Jey zî, yanî ey zî dawetê na komeli kên. Aynen. Tabî dima tabî o zî ina komel mîyan de ca gêno û xebata xwu dewam keno. Tabî Xalîd Beg û embaz jê yenî tewiştiş. Dima o beno serekê na, yanî na komele. Yanî xebata na komele dewam keno. Mamoste, ez çik vajî, malumatê ku to da muhîm û mesele. Ena komel, Hereketa Azadî ma va. Yanî komelêka netewî ya, nê? Yanî semedê heqanê kurdan. Evet. Yanî komelêka netewî ya, tabî. Yanî çi, yanî komelêka dînî nîya? Komelêka netewî ya. Şêx Seîd zî nîya hem ca gêno, pey ra zî beno çi? Beno serekê ena komele. Beno serekê na komele. Tabî ay zima o mesulîyetê na komel gêno xu sîya. O tabî hem mesela dew bi dew, welat bi welat geyreno, yew xebat keno. Dima zî tabî ki yanî Xinis de dewlet jê ser o vindena, weyra îxbar zî beno. Yew wext wazeno Xinis ra dûrî biko. Yeno Hêni, Hêni ra yeno Pîran, weyra de zî tabî şar tira hes keno, yeno pêsîyar, yanî key birayê xo de Abdurrahîm de misafir beno. Ay wext di heb mahkumî şonî keydê Abdurrahîmî, yanî şonî Şêx Seîd het ke deyrî werî bi. Mamosta, hedîse ra ver ez wazena çîz pers bikerî. Mesela o wext yo hetê Atatürkî ra, ma va serekîya Atatürkî ra dewlet yena îlankerdiş. Yanî tabî o wext Osmanlî esto, ena meseleyê Osmanlî tabî meseleyêka hîre ya. Osmanlî rijîyêna, ma va tay meseleyî benî. Û Kurdistan yeno parçekerdiş, beno çar lete. Hem peymanê çi esto, Lozan esto. Û uca ra pê zî yo dewlet yena îlankerdiş. Yanî Komara Tirkîya yena îlankerdiş. Yanî a komele ki to vate, a komele û Hereketê Azadî, Şêx Seîd, en gêrayîşê Şêx Seîd, yanî tîya de yo pilon esta ki ma ena dewlet qebul nêkenî, ma vera ena dewlete de ma kurdî û ma sere hewane. Yanî yo plan esta? Yan zî êna xwu bi xwu yo gêrayîş ra pey êna yo hedîse vejîyêne orte? Enka raşta jey serewanayîş jey, yanî Pîran de, gama bînî to zî va, yanî wexto yeno Pîran, di heb mahkumî şonî weyra, yanî ma vajî weyra tesadufen ena wa yew çî virazîyeno. Yanî ma vajî bi plan nîyo. Yanî Şêx Seîd bi xwu, o taraftaran jê nêtîjên çinî bi ku ora yew pêrodayîş vejîyo. Yanî ê xosûsî veynda înî mahkuman zî nêdaw. Ena wa yew çî çin o. Yanî raşta jê weyra de tabî cendirmey şonî ay mahkuman wazenî. Na ra birayê ey Abdurrahîm vano ki, Şêx Abdurrahîm vano ki, vano heta Şêx ewta o ma nêdanê, ama ma ewta ra şî xwu şima gênî bigirî. Tabî ê israr kenî, tabî ewta, tabî beylo ki yew provokasyon zî esto. Tabî yew tifeng kueno, were di yew tabî, ma vajî yew pêrodayîş vejîyeno. Dima zî ino hadîse dest pêkeno. Yanî wext xwu ra vîyar dest pêkeno. Ma vajî, gam bînî to yewna çî zî va, to va mesela, hanî yew komara newe dest pêkerda. Yanî ma ina rind zanî ki 1924 ra pey dewlet bi xwu kurdî înkar kerdî. Yanî Ankara de yew meclis bi ama were temsîlîyetê kurdan çinê bi. Yanî yewna het ra zî, ma vajî ay ziman heta eyro dînê Îslamî, ma vajî cewherê xwu ra dûr visto. Yanî dîn zî şuxulnenî. Ara tabî hem mesela dîn hem zî mesela netewî ser o Şêx Seîd wazeno ku şarî hişyar biko. Yanî ena wa yew nêtîceyî zî esto. Ama nêtîceyî Pîran de, yanî 13 Sibate de ney awa yew çî çin o. Yanî nêtîceyî çin o, yanî nîyet est, la hadre nî yanî. Belkî hadre bîyêne, netîce cîya bîyêne, nê mamoste? Ey, belkî tabî, tabî, hadîse nêbîyêne, mutlaka. Organîze bikerdêne. Mutlaka, mutlaka. Yanî, tabî yanî hedre çinî bi, çî çinî bi, ay şar û kawme weyra, yanî tede mesela jay sîlah mîlah çinî, vanî ay zima sîlah jay çinî bi yanî. Jay bi xo Şêx Seîdî yew sîlah çinî bi yanî. Yanî şarê ma mesela ti zanî belkî qorî merdimî sîlah jin bî ama kurdî her wext mesela sîlah çarnenî. Yanî xusî sebe serewanayîş nêba sîlah çarnenî yanî. Ay wexto ku mesela ay sîlah teqena, ay bi plan ay sîlah xwu de, yanî semedo ku pey şer bikî a sîlah xwu de nêçarna. Yanî a sîlah verî zaten tede bîya. Yanî ma şînî bi kilmî hayatê Şêx Seîd de newa vajî. Yanî Şêx Seîd tabî hem mintiqa Pîran de zî, yanî bütün heme Kurdistan de yanî merdimê ku namdar o û heskerdox jey zî zaf î. Ay zimana heta in ziman zî şar ma jey xwu vîr nêken. Mesela mamoste to va, mesela ma zonî wext Komara Tirkîya yena ronayîş, tabî hetêk ra ma zonî ki hetê millî ra dewlet bi serekîya Atatürkî de qanûnan vejena. Vana îşte anayasa xwu gore virazenî, mîyan de kurd çinî. Tenya mileta tirk esta û ay miletê bînî çinî, yanî çinî yenî hesabkerdişi û tabî uca ra pey zî yo polîtîkaya asîmîlasyonî, çinkerdişî hem hetê fîzîkî ra hem hetê kulturî ra şarê ma ser o yena ramitiş. Aya zî yo raştîyêka ma hol zonî. Û heto bîn ra zî çî zî est. Mesela ma von Şêx Seîd, îşte Feqî Hesen, yanî o wext rayberê kurdan zî binê karakterîn, yanî şêxî, yanî binêk şêxan, axayan ser o yo çî estî, yanî ayê ki rayberî medrese wendî, ma va yo zanayîşêk în esto, yo îlmê înen esto, mesela şar hurmet nîşanê înan dano. Mesela, hanî kurdî dewletêk nî, ama tikî organîzasyonî mîyon xwu de ney ro, wexto ku yo pêrodayîş beno, yo mesele heq huqûq bena, en însono sera mesele, en meseleyê ameynî safîkerdişi, û qerar amêne dayîşi, meclîsa înan bîyêne. Belkî yî tenya xwu sare yo qerar nêgurêtin, yanî meclîsa înan zî bîyî. Û tabî çîyo muhîm zî, wexto ku ena komar yena ronayîş, en însonî şewêk de alimî benî cahîlî. Yanî çimê dewlete de. Yanî no zî tesîrê xwu hetêk ra keno. Mesela, merdim sê Şêx Seîdî, ma va alimê bînî, şewêk de dewlet vana enî çî, yanî bi namê tarîfê înan von yobazî mesele. Enî şarî xapînenî. Vanî şakî, vanî cahîlî, vanî cahîl cualey, vanî eşqe, yanî her yew name panan yanî. Halbukî ma mesela, ma vajî yew sey Halît Beg mesela mekteban de jindî wendo, zaf weş zî xwu resnawo yanî, xwu yetiştirmiş kerdo yanî. Ziya Beg girena eynen ewa. Ma vajî Şêx Seîd zî yanî yew merdimûk zanayê yanî, ena mesela, tabî wazenê çim ra fînî yanî, yew şew de mesela dima hanî şer ra pey, ma vajî heta jî neamo, çim ra vistînî yanî, heta ewro zî eyn polîtîka dewam kena. Aynen, aynen mamoste. O mamoste ma çi bike, ma dewam bikeri. Ma bê çi ser? Eke meseleyê Pîron, eke ez wazenem çî zî vajî, çî ra ver ma to binêk sohbet kerde, program ra ver zî, mi va mesela Diyarbekir de a qezaya ki aver nêşîya hetê bajarwanî de, mi va mesela Pîron a mi, yanî gorê tespîtê mi mesela. Eke demêk hevalê ma vatêne, yo hevalê ma bibi, vatêne, cayê ke îsyan de, ma va xoverodayîş de, serehewanayîş de aktîf ca girewtî, ê cayê hetê dewlet ra bi qestî, yanî polîtîkayêka cîya, yanî înan ser yena ramitiş. Yanî Pîron beno, Dara Yênî mesela, Dara Yênî serehewanayîşê Şêx Seîdî de cayêko muhîm o. Çunkî uca de yo walî tayîn beno, Feqî Hesen mesele. Û walî dewlet yeno girewtiş, o wext Dara Yênî xwu ra vîlayet e yanî. Eke ma von Çewlîg, Çewlîg o wext Çapakçur. Yanî sê nehîyeyêka, la Dara Yênî merkez a mesele. Û wîlayet e. Tabî hetê Xarpet ra ma bigêrê. Ez wazena ti binêk behsê o prosesî bikerî mamoste. Yanî cezakerdişê nê bajaran û wexto ku serehewanayîş dest pê keno, yanî kura ra, ça ra dest pê keno û heta ça şino? Yanî ka raştecey to zî va Dara Yênî, Pîran, yanî çimdê sîstemî de bi sabiqayî, yanî sabiqalî. Enka ez yew çîyok mi serî sîyar da mo ez wazanek şima di bar bika, temaşekerdoxan di bar bika. Ez mamoste bîya, yanî müdürê yew mekteb bîya. Yew ceza da mi. Ma tera vanî yanî cezayê qinama. Cezayê ma vaj şermizarkerdişî. Yanî yew xeta mi çinî bî, feqet yew ceza da mi. Eşya müdürê perwerdeyî het. Eşya müdürê perwerdeyî het, mi va nî cezayê tepa bancî, yanî mi heq nêkerdo. Tabî mi îspat jê zî kerd. O va nî müdür perwerdeyî va ma ceza da û şî fek tera vera de. Mi va şima eger tepa nêgîre şona vîlayete, şona yanî walîyet. Mi ra va şo. Eşya yew ardimkerdoxê walî bi. Eşya jê het, mi va hal hewal ena wa yew ceza mi gurta, wazena tepa bigîra. Yanî mi heq nêkerd, ez müdür e, müdürê dewlet ez karo kena. Ena wa eger ceza bidê mi, yanî moral mi herimêno. Ez zaten karo kena. Mi ra va ti kur ra yî? Mi va ez Pîran ra ya. Va semedok ti Pîran ra yî, to ceza heq kerdo. Va heta daha vîş heq kerdo. Yanî tabî ez şaş mende, şok bîya yanî. Heta ez a polîtîk yew merdim bîya. Ez şîya ay karşî vîlayete de weyra park esto, Park Anît esto. Hîr ray ez geyraya, ray hîrîn de mi fam kerd ke ha weyra yew îsyan bîyo. O seba îsyan ra mi sucdar kenî. Tabî yanî ay zimana heta inka ino ti vaje 30 serr û ay hadîse bî, feqet ay zimana heta êro ma vaje cê kumar saz bîya, yanî cê ku ino şer zî bî weyra de. Yanî dewlet het ma bi sabiqayî nî. Yanî hem Dara Yînî hem Pîran. Yanî semedo şarê ma weyra caz gurto, ay zî ma çin bîya. Ki bi mantiq biduşmiş se, yanî ena wa xeta, ena wa yew xeta, yew walî sen ona duşmiş beno yanî. Fakat çi heyf ki eyro zî aynî mantiq dewam keno. Çunkî heqîqeten enî sîstemî hema zî kurdî qebul nêkerdî yanî. Ay wext ra heta eyro hema zî dewam keno. Yanî çi heyf k' ena wa yew polîtîka eyro zî ramêna yanî. Ma zî cezay ja ancenî. Enka ra pey belkî gedey ma, belkî torun ma zî bancî. Ma wazenî ki yanî aslında ena mîyasila de zî, mîyasila Şêx Seîd ma nêwazenî ki yanî birînan mesela newe ra têdî. Fakat diğer ma ayuk ma yew dîqat bancî yanî. Aynen. Ena mîyasila yanî ancak bi qalan reydi, bi diyalog reydi hal bena. Yanî. Aynen. Ya mamoste, mesela eke ma ena mintiqayê, yanî pey Diyarbekir di, yanî Pîron, Hêne, uca ra ma şi heta Dareyêni, Xarpet. Ma va hemen hemen her kîye de o wext ma va bedelêk amo dayîş. Yanî mesela kalik mi, yanî ez xwu ra vajî, kalik mi Suranê Diyarbekir de, o zî dewa Mistan ra beşdarê, Mehmed Alî, ez ey zî yad kena tîya de. Û dewa ma ra, hanî merdimê ke ez onîna mesela beşdarê xoverodayîşê bî, serehewanayîşê bî, yanî merdimê zanaye, merdimê namdar, yanî ayê ke en vernî de bî yanî. Yanî normal esker êna dewij ma va, ma va êna tamam dewij zî mîyon bî, ey zî amê qetilkerdiş. La ey ke amê Diyarbekirî, heme yo çî în esto, yanî yo fikrê în esto, yo zanayîşê în esto, bir de mîyanê qewma xwu de rayber bî. Yanî ê ke rayber bî, xwu dayê en vernî. Yanî en vernî de înan ca gureto. Yanî serehewanayîşê Şêx Seîdî, yanî mi gore no het ra zaf muhîm o. Mesela 47 kesê ke hevalê Şêx Seîdî ma vanî, Berê Koyî di Diyarbekir de amê îdomkerdiş, qetilkerdiş. Yanî ti onên çî în ra, namê în ra, heyatê în ra, unvanê în ra heme merdimê çî, yanî merdimê rayberî. Yanî heme, ama vajî heme. Yanî heme şêx zî nêbî. Yanî sek to jî va mamoste, mîyon de karmendê dewletê bibî, katîb bibî, e nêzona hekîm bibî, e nêzona mîyonê eskerîye de merdim bibî. La merdim bi zanayîş, bi şuurêk yin dest bi ena hereket kerde. Mamoste, ez wazena ma çî zî binêk tespît bike. Yanî mi vaya serehewanayîş Pîran de dest pê keno, heta ça şino û çend hezar mesela însanî mîyan de ca gurêto? Merdim eşken tespît bikero? Yanî tabî vanî, yanî dormarey 7000, heta xorî vanî 15000 eskerê leşkerê Şêx Seîdî bî. Yanî tabî Pîran ra dest pê keno, Hêni ra bigire heta Lije, heta ma vajî Dara Hênî, Gimgim, Varto, to rê vaja Xarpêti, yanî wey ra bigire heta Şêreke, tabî wey ra bigire en peynî de mesela heta Diyarbekir, en peynî de tabî Diyarbekir de vanî, ay ziman tabî dewlet ena wa vana. Ma hîn nêzanî. Xorî vanî îşte 7000, xorî vanî 15000 leşker reyde Şêx Seîd xwu tede, bi lîdereyê jê Diyarbekir amê. Tabî zaf cayan de zî yanî şer nêbîyo. Yanî eskeran, yanî qereqolan de sîlaha xwu teslîm kerda. Zaten ay ziman eno leşkero ku mesela în qereqolan de gure kerdo, enê zî şarê în cayan bî yanî. Yanî ê zî tesîr mendî, yanî tesîrê hereket jê de mendî. Yanî ma vaj bi zerra xwu sîlaha xwu teslîm kerda. Yanî zaten ara mesela eyro zî ma wanînî, yanî şaro ku ewta ra o, mesela ray kenî, sewna cayan pey eskerey kenî. Yanî tabî ay zimana wa yew hedîse bîyo. Tabî ema zî ena nuqta de yew sendromî dewlet esto yanî. Tabî Diyarbekir de zî reşta jey tay bêşansey bî. Mesela ay zima enê Fransizan, yanî dewleta Tirkîye rê yardim kerd. Ay zima xet, trena xet reyde ay ziman mesela esker bin ra, çunkî cor ra rîyar gurite bi. Çunkî maden ay ziman girîya bi. Dara Hênî ay wera mesela tren nîşan bêro, esker nîşan bêro. Yanî cêr ra, yanî beytar Tirkîye, Sûrîye de yew xet vêrena, ay ziman zî ma vajî rêyerê demîrî bi, yanî demîryolî bi, wera ard. Yanî Fransiz, ay ziman Sûrîye zî destê Fransizan de bî. Wera Fransizan zî dewlet rê rîyer da bere, amey, ay pol amey. Tabî wexto ke honek dewlet tane, honek, yanî mesela cidî ya, tabî hem Van ra, hem Erzurum ra, Sarıkamış ra, Diyarbekir ra, Riha ra, yanî eskerî, leşkerî sevkî Diyarbekir kerd yanî. Aslında dewlet zî ena mesela zaf cidî gurit. Tabî ay zima topê dewlet zî bî. Yanî in leşkeranê Şêx Seîd dest de tena yew tifing bi yanî. Yew nezînî leşkerê Şêx Seîd yanî bêperwerdeyî bî. Gam bînî zî ma va zaf yew hedreyê jînî çinî bî, yew perwerdeyî nêdîya yanî. Yewne het ra tabî tay eşîran zî xwu vist pey dewleti. Yanî ena wa yew çî zî bi, yew bêtalîhey bi. Çunkî ma vanî her wext aslında eno yew problemê kurdan esto. Yanî mîyanê kurdan de her wext de yanî bêtifaqay bîya. Yanî îtîfaq çinî bîyo. Ina bêtifaqey ra, yanî kurdan zaf zirar dîyo. Ay zima zî ena wa yew çî bi. Tabî vera topan leşker nîşino, yanî ovîya şêro. Heta dekewnê Diyarbekir zî, vanê, yanî cephane zî, cephaney dewlet zî dest nawo sîyer. Feqet dima zî dewletin mesela cidî gêno, bi topan, bi sîlahan giranan şono sîyer. Tabî Şêx Seîd mecbur maneno, eskeran xwu were tepa anceno. Ey tabî şono beytar Gimgim û, yanî ma vajî Mûş de yew pird beno. Şono were, nêtîcey ke aslında şêro teber, yanî şêro Îran. Feqet ay pird ser û girana ay bacanax jî esto, Qaso ma tera vanî. Ay Qaso zaten verînî ra peynî yanî xeber dan dewlet. Zaten ena yew qal esta, vanî darê, yanî karmê dar dar ra nêbû, dar piç nêbena. Yanî enê merdimê, yanî her wext, yanî deraqê enê hereketê Şêx Seîd de malumat dawo, bilgî dawo dewlete. Mamoste, eke o Qasim, yüzbaşı, binbaşı artık Qasim tira vonî, mesela, yanî ena walla tarîx de mesela yadkerdiş zî muhîm o. Mesela eger şar Şêx Seîd senî yad keno û Qasim senî yad keno. Yanî yo bi qehremanîya xo yad keno. Gambêne ma yew çî va, mesela, ma va ke, yanî no hereket qorî vanî ya, to zî va, to va mesela qorî vanî, işte hereketê dîn û, yanî vanî yobazan û, işte, hanî vanî gerîcîyan û tena wazeno ke şerîat biyaro falan. Yanî aslında, yanî ay Qaso zî cezawî de, yanî hapîsxane de hatirat xo nuseno. Weyra vano wexto no hereket beno, yanî yew het ra mesela dînî ser o zî yew mucadele beno, feqet yew het ra zî vano mesela netewî ser o zî yew mucadele beno yanî. Yanî ena mesela tena, ma vajî ena mesela tabî in belgeyanê mehkeman de zî yena vate. Zaten tena dînî ser o bîbî se dewlet ena wa ser o zaf nêvindetîn yanî. Belkî ena wa îdam zî nêken, ena wa yew tahrîbat zî nêbînî yanî. Ara, yanî hem ma vajine mesela, yanî Şêx Seîd hem mesela netewî ser, hem zî dînî ser o yew mucadele da. Heta peynî zî, yanî dîk vindet. O ganê xo zî da yanî ma vajine o. Mamoste, çi esto? To ma pird de mendibî, to va pird ser o yin rî yo xîyanet beno, uca de yenî tepiştiş. O proses, ena Mehkemeyê Îstîklal esto mesela. Ez wazena ti binêk behsê uca zî bikerî. Û ma binêne ver yo malumat da, kek Eyûp Alacabey ma ra yo raştkerdiş Facebook ser o ma rê şirawito. Ma binêne ver behs kerd, ma va Komela Azadî, we von çi ya? Von yanî komel nîya von, yanî partîyêk a von yanî. Sey yo partî. Beno, ay beno, ma ay şînî beno ku ma yo zanayîşê xo çî dayo yanî, xelet zî dayo. Beno, beno, ay. Mamoste, o prosesê dardekerdişî senî bi? Yanî gorê huqûqî çi bi, 47 merdimî senî cayêk de yenî qetilkerdişi, qey hema cayê mezelê en însanan belî nîyo? Ti eşkenî ma rê binêk behsê o prosesî bikerî? Inka raşta jeyî, yanî aqibete jînî bellî bî. Yanî în qerar dabi. Ena mahkema, ena ma vajî, gortî se çiman o vîyarî yanî. Yanî ena sek ma bi edalet hereket kenî, mahkema qerar dana. Aslında qerar sîyasî yo. Yanî weyra de heq, huqûq çin o, edalet çin o. Yanî xura ay zî ma mahkemaya Îstîklalî bî. Ena mahkema de zaten heq, huqûq çin bi. Mesela ez zî şîne vaja, yew, gena yew, ma vajî ranê yew merdim in hereket mîyan de ca gên, namê jê Mehmed Efendî Babij tera vanî. Dewa Babij ra o semedo. Yanî eno ay wext mahkemeyê Îstîklalî, yanî amnanê Xarpêt de, yanî mahkema ronana. En merdim weyra yeno mahkema kerdiş. Weyra dozger pîyarseno. Yanî Ehmed Efendî Babij ra pîyarseno. Vano ti ke Kurd î ya Tirk î? O zî bi xo, yanî bi tabî vano ez Kurd a. Savcî vano, hakim ra vano, vano bo sucê xo vano îtiraf kerd. Hemen jey îdam bikî. Yanî ena wa yew zînîyet. Yanî mahkemeya Îstîklalî, yanî ena wa yew zînîyet reyde ay merdimî, yanî, dard kerdî. Yanî heq, huqûq xura çin bi. Zaten wexto ke vanî bero koy de, ay marangozî înan amey weyra, yanî, ma vaj 47 hebî darê îdamî hedre kerdî. Yanî weyre zî yew platform hedre kerdî. Semedo ke Anqara ra zewatê jênî bêro weyre temaşe biko. Yanî sey yew keyf, sey yew şahî yanî. Yanî weyre wexto înî merdim îdam benî, ê zî weyre cayê xo gênî yanî. Yanî ena wa yew çî bî û heqeten, yanî ena yew birîna xorîna yanî. Yanî andike, Yanî dewlet mamoste mesela, yanî bi rastî merdim pê xemgîn beno. Eka mesela êro hikûmat, ayê ke hikûmat îdare kenî, ge ge vejênî, yanî tabî ge ge maskeyka layîq cumhurîyet mesela komare pa kenî, pê rê xo pêşenî. Ge ge pê dîn rê xo pêşenî, mar eynî, ferq nêken yanî. Ê, evet. Ay ke hikûmat, ay verînî zî. Mesela yo qala în esta. Vonî, axir ço şikir vanî ma de demokrasî esta. Evet. Ena qal vanî yanî. Eke serokwezîr ena dewlet çend aşm vercî va. Va ma sey Almanya nî, ma sey ene zona kamî nî. Axir va ma de çi esta? Demokrasî esta. Ma pê demokrasî yenî îdare kerdiş. Peki mesela en 47 hey însanî mesela mehkeme nêbî doğru dürüst. Ma va bi komkî yenî îdam kerdiş. Ha Nazîyan kerd, ha to kerd. Ê Nazî her ser orzenî uzrê xo wazenî Yahudîyan ra. Eno rojêk ma ra uzr xo waştûn mamoste, semê enê hedîso? Enka uzr zaten nêwaşto. Enka raşta jey semedo ke, yanî enê merdimana xo kenî, yew sey Şêx Seîdî, yew sey mesela Seyîd Rizayî, yew sey Seîd Nursî. Yanî zanayî kurdanî. Tabî sîstemî zî enî merdim mahkum kerdayî zî ma. Yanî xeniqnayî. Ma vajî vînî kerd şima, kiştî kiştî. Pekî, yanî mezelê jînî kura do mesela? Yanî ena wa yew çî esto, dinya de ena wa yew çî çin o. Yanî ti hem vînî ken hem zî mesela mezelê jînî beylî nîyo. Yanî aslında raşta jey vanî ki yew merdumo ke înî mîyer, înî mîyer şi, yanî heq çin o, dînî ma de heq çin o ki yew pey jey de zî înî qalî biko. Jey çim ra fîno? Mesela ma zanî ay zî ma zî wexto ke îdam bi, dima zî, yanî hema zî medya Tirkan, medya Tirkîya, yanî ma vajî bî îstîsnayan. Zaf jê enî merdima hema zî mesela mahkum kenî, hema zî pey de jînî qal kenî, hema zî heqaret bere kenî, hema zî çim ra fîneynî yanî. Yanî o merdim mîyer şi enka, ti înî tera vanî se yanî? Yanî merdim hê bêgune o, heq çin o, heq yewer çin o. Yanî gorey dînî zî, gorey însanetey zî. Yanî heq çin o ki pey jînî zî qal bikî yanî. Çîyo se ay wext yanî rind kerd, pîs kerd, şîyo înî yanî. Ama ewro zî hema zî mesela, tabî mesela wext wext yeno vatiş ki yanî mesela key jey zî wazeno ki yanî mezelê jey Aynen. binawnî yanî arşîwan mutlaka jey esto yanî. Dewlete, yanî arşîwan dewlete de kura îdam bîyo. Vanî ber koy de bîyo. Mezelê jînî vanî weyre mesela defnî kerdî. Feqet yanî mahkema, ma gam vînî va mahkema, sene va mahkema. Yanî ay zî ma sene va bî. Mesela yew teferruat ma nêzanî yanî. Gorok ma zanî yanî bî heq, bî huqûq, bî edalet gurtê ma îdam kerdî yanî. Gam vînî mi yew nomîne da yanî. Semedo merdim vano ez kurd a, gin îdam kenî yanî. Ena wa çi esto yanî? Ti tirk î, ez kurd a. Senî Homayî ti xelaq kerdî, ez kurd xelaq kerdî. Yanî wa mantiq esto ya. Hema zî eno mantiq dewam keno. Ma van nêvan yanî eno sîstem hema zî fam nêkeno. Yanî eno zîhnîyetî de yew nîweşanî esta yanî. Mamoste, nika çi esto? Îdamkerdişê înan ra pey zî ma va hereket dewam kena. Mesela çend şexsîyetê muhîmî estî mesela. Hanî Yadîn Paşa vanî, Şêx Şerîf vanî, mesela hetê ma de zî, yanî babê mi mesela hema sax o, Homa emir derg bid ci, 85 serre yo. Û, Homa saet û mesela, weş bido. He, Homa razî bo. Hema zî behsê mehkûm, î von mehkûm mesela. Behsê în ken. Van Yadîn Paşa ama, dew ama, en azından çi. Yanî vîrê în ra nêşîyo mesela. Yanî hafizeyka xurt a. Çunkî o wext hem ma va pîrikîn qetil benî, ma va esker erzenî dewan sere, gêrenî mehkuman û mîyan de ma va dewijan ra heqeret kenî. Heta qismêk dewijanê ma ra vanî bên ma şima ri ber. Yanî ez xwu ser nimîne dana, tabî pêroyî de zî heme çî ya polîtîka eynî ya. Û çi kenî? Mesela benû rayîr de, mîyanê dereyan de hemini danî tifingan ver, qetil kenî. Yanî o qetlîam dewam keno. Yanî çî ra pey zî dewam keno. Û to gore mamoste, ma binêk het polîtîk ra zî bewnî ci. Kamcî metodî biamêne xebitnayîş, serehewanayîş şîyêne sere, yan zî netîceyê ci endî giran nêbîyêne? Yan zî kamca de xeta nêkerdê? Yanî ena noqta de ma şînî enî çîyan vajî. Înka gam bînî zî mi va, yew hedrey çinî bê. Yanî şer wext xwu ra vîyar dest pê keno. Yanî yew provokasyon reyde dest pê keno. Yanî sîlah çin a, ena noqta de mesela hema şar hem hetê psîkolojîk ra hem hetê perwerdeya ê leşkerî ra hem zî hetê sîlah ra yanî. Yew kemaneyê esta. Tabî eno yew bêşanse ya. Ay dêyên zî mesela sîlaha giran, sîlaha ê teknîkî dest çin a. Ay hîrin zî mesela ma vajî tay eşîranê kurdan xwu vist pey dewlete. Mi gam bînî zî va, yanî bêîtîfaqayê kurdan esta. Yanî kurdan o tera zaf ante. Yanî semed kurdan mîyan de yew yeweyî çin a, yew tifaq çin a. O tera zaf zirar dî. Hema zî ena bêîtîfaqey esta yanî. Bêîtîfaqey esta. Ena dewam kena. Yanî ma zî ser ku ma yew tecrube, yew ders ma nêgurêta ena ra. Yanî ma nêgurito, ay hîrin zî ke mesela dewlete vana ki vana ino Şêx Seîd, yanî mêrdimê Îngilîzan o, casusê Îngilîzan o. Yanî Îngilîzan ena wa gurto vîya dewlete daw. Waşto mesela yew qawus vejyo tede. Pey Musulî rahat bigirî. Ena wa yew çî çin o. Enka yanî beytarê Îngilîzan û Fransizan. Ay zeman yew îtîfaq esto. Yew îtîfaq esta. Pekî, mesela madem beytarê Îngilîzan û Fransizan de yew îtîfaq esta, pekî Fransiz senî wa dewlete rê yardim keno? Dewlete rê yardim ke, rîyar da eskerê Tirkîya mesela şî Amed xelisna yanî. Ay dêyên mesela vanî Îngilîzan mesela, madem in hereket, hereket Îngilîzan o, ên destek daw bere. Pekî, yanî wexto ke inî 47 tenî Şêx Seîd tede, wexto îdam bî. Pekî Îngilîzan yew çî va, yew tepkî nawit? Madem hereket Îngilîzan o, teber ra organîze bîyo. Yanî qet vengê Îngilîzan nêvejê, yew tepkî zî nênawit. Hema zî nênawnenî. Yanî zûr, awa yew zûr, çî çin o, zûr yanî. Îftirê. Yanî tabî semedo ki çim ra fînî. Mesela aye yanî, somne çî çin o yanî. Heta vanî Şêx Seîd ra vanî Musul ma dest ra şîyo. Enka enî mêrdimî ki hereket mîyan de mesela ca gurtên, mêrdimî mesela ma vaj îdam bî. Zavê ey ay zî ma Atatürk veynde jîn daw. Kongreyan de mesela beşdarê kongreyan bî. Mêrdimî zanayê yanî. Mebûsî, îşte ma vajê eskerî, yanî mekteban de jîn de wendo, meclisan jîn de mendî, beşdarê kongreyan bî. Feqet vanî xayînî, vanî şakî, vanî nêza çî. Yanî wazenî ki tabî çim ra fînî, hema zî ena polîtîka dewam kenî, dewam kena yanî. Yanî en ma vaya ena meselê zûr û îftira, yanî binêk karakterê sîyasetê dewleta Tirkîya de esto. Yanî ê kî şîrovekarê înanî, nuştoxê înanî, ma va analîstê înanî hemin de esto. Mesela vîzîr ez televîzyon, ez yanî ma va yanî, ez teqa yanî, va yanî hende zî nêbeno. Merdim qala çi keno? Mesela operasyon esta nika ma va sînoranê Kurdistan ser û ma va bi bahanê PKK operasyon kenî. Nata weta pê uçaxan, pê teyareyan, war ra, cor ra. Televîzyonê tirkan zî, mesela, di îr televîzyon ez ewnîya ci hê şîrove kenî. Yanî çend merdim ardî, xwu gore analîstî, yanî qisey kenî. Vanî ma uca ra şînî, destê în de yo çuwa zî esta, yo ekran zî ardo uca, vera şînî yenî, vanî ma uca ra şînî, uca ra vecîyenî, îna kenî. Eke mesele çîyo ku, yanî zehf tuhafê mi şi, no bi merdim analîz keno, vano Herêma Kurdistan, ma va Iraqî, ê zeran vanî çîyo, vano xirab o, yanî hal wextê şarê uca xirab o û şarê Iraqî, yanî pêroyî de, şarê Iraqî pêroyî de tirkan ra zehf hes kenî. Û tirkan sey wayîrê xwu vînenî, sey rayberê xwu vînenî. Û a bîn zî vano xwu ra şarê Iraqî veyşan û teyşan o. Hê mirenî. Muhtacê ma yê. Ma înir aw benî, nan benî. Yanî mi va hende şima hem însanan kenî qiji, hem heqeret kenî û hem zî zûr û îftira. Yanî, yanî şima kam î, şima senî nan benî, şima senî aw benî? Yanî mi va ya, yanî çîyo ku çinî yo, o çî sankî esto, çîyo ku nêbîyo, o çî sankî bîyo, vanê. Îlla ma înan kenî, ma bawer kenî, ez bawer kena o kurdo ku binêk mezgeyî bi hetê hîşmendîyeyî, hetê netewî ra binêk xurt bîya, bawer nêkeno, înan nêkeno. Û ayê ke estî înan kenî zî, miheqeq kenî. Yanî ena çi ser mi va? Mi va ya mamoste, to va, mesela, Îngilizan, meseleyê Îngilizan û meseleyê Musul û Şêx Seîd, yanî ez ge-ge vana werekna destek bidêne, werekna dinya destek bidêne. Nêda yanî, êna yo destek zî xwu ra çin. Nêda, nêda, nêda. Eyrû zaten awa yo destek çin o ka, gam bînî, yanî ma va, mesela benê Îngilizan ra bestenî, vanî casus falan. Yanî Îsmet Înönü bi xwu vano. Vano, yanî ma ena wa yew têkilî ma îspat nêkerd, ena wa yew belge çin o. Yanî semedo ku, yanî Îngilizan û Şêx Seîdî pê kerdo ena wa yew provokasyon va. Yanî o bi xwu zî ena wa vano. Aynen. O zaman, yanî belge çin o. O yew somut yew çin o, ti sucdar bike. Eyrû zî mesela, yanî, hani tayn çelişkî est ki gerek veynî yanî. Hakikaten, enka ê veyşanî, ti veyşanî, pekê no şar to senî wa, yanî rewşa şar senî wa ya? Enka, mesela, yew roja zonê yew gede, yanî çop esto, yew tanka çopî ra yeno, mesela, çî xwu rê wer mer top keno. Nêza se keno yanî tabî. Mi tira vaya, mi va çop yew bî boyax tira amên, yew bîya pîs tira amên. Gedî ra vaya, mi va ti nêweş ko, nêna wa mek falan. Mi ra va la seka. A saete de, a sanîye de mesela teyareyî vêrtî. Yanî eno merdimanu çop ra non top keno, ti teyara warzinenî. Ti şo nê se kenî. Yaw pîleyê na wa nêbene ke. Pîley, ti çend bi edalet hereket kenî. Çend mesela, şarê ma, heta weşîre, heta îdarî ra, heta heme ware, heta kultur ra, heta sanatî ra, yanî çend o vîyer şîya yanî. Yanî payeyê to, yanî nayê to, qedr û qîmet to ara yanî meydan yanî. Wazano wirro vaje. Enka keynek şona veyve, veyve ra dima yena, pêro xwu ra vana, wulay, baw meyr weş kay ke. Pîja vano, vano ka keyna mi, ti vana ne şar vano. Vana wila ez vana. Ya vana keyna mi, gerek şar vajo. Ti ha vaj, ha vaj. Ê zî xwu rê wesfano danî yanî. Ma weyra îşte şonî, şar ma ra hes keno yanî. Qalî vengî yanî. Yanî zaf çî est, yanî konu siyaset, mesela ti zî zanî, eke pandemî de, mesela aîlê mi de zî estî, milet perîşon a, dikanê xwu qefelnayê, ne yo yardime, ne yo desteke, ne yo çike. Yanî milet perîşon a, yin se kerd, onya qanunê bingeyînî, anayasa va ma degiş kenî, onya milet va nê, ez derdê xwu mi jû de, problemon mi safî bikere. Fek yasa masa qanun ra nika vera dî yanî sorunê ma estî. Onya nêbe, nika zî operasyon. Beno eskeran, feqîran uca dano kiştişi, îşte, hani, çend heb cenezê belkî bêrî, yanî siyasetê ku zehf qirêj, zehf lêmin, raştî ra dûrî. Yanî eke meseleyê Şêx ser û ma sohbet kenî mamoste, aslında girêdayî yê bînanî. Mesele 47 însan, badê cû henda însan ameyî qirkerdişê. Bi awayêko wehşî amê qirkerdişê, qetlîam, to hesab nêdayo, ti uzr xwu nêwazenî, ti tazmînat nêdayo kêyeyanê înan, ti îftira kenî, ti vanî nê eşqîya bî, nê xayîn bî, nê enê zona çi bî. Yanî nika zî mesele merdim heqê xwu wazeno, dawê heq edalet keno, vano ti terorîst î, ti enê zona falan çî, filan çî. Yanî heta kura yanî ça ena şina, înşallah peynîya ma bi xêr bû mamoste. Ez zaf teşekur kena to rê, ser çî zî kek Xurşîd Mîrzengî yo zanayîş da û vato 1926 û 1932 ki Şêx Fexrî ki Bukarîkî di Godernî de heme kiştiş ra kirdî vanê salên şewatê. Di mîyanê enê serran de Elî Heyder û Elî Barûtî 80 dewî bi merdiman û hewana vêşnayî. Yanî sek mi vaye kek Xurşîd zî vano, mesela belkî keyê î ra, belkî keyê ma hemin ra demê serehewanayîşê Şêx Seîdî de bedel ameyo dayîş, yo heqsizî bîya, aqîbetê ê însanan zî belî nîyo. Mesela Yanî hem merdimî kiştî hem dew jinî, yanî warey jinî veşnaw. Yanî yew wehşet bîyo. Tabî yanî in wehşet in tarîxo nizdî de zî bîyo. Yanî dewî têd kaf kum bî. Yanî însan têd per perîşan bi, vila bî yanî. Tabî ay mesley ay zaman bî, eyro zî yanî ena mesle ama dewam kena yanî. Dewam kena. Çi heyf ke, ya. O kek Henîfî Pîronij zî çend çî nuştî ma rê. Yo nuştişê xwu de vato kurmancî destek nêdayê. Tabii ya, nokta mı var, niştî zaf çî var. Yanî qismek Zazayê ma vanî yanî. Aynı, tay aşiretan ma vaj, tay aşiretan yardım nêda yanî. Ya gore mintiqa ra yanî. Yanî mintiqa, bana, Zazayê Mintiqa. Enka yanî Maraş de vajî, yewna çîz esto, yanî vatişa embaz ser ma şînine vajîn ke welatê Kurdan lete lete bî, parça parça bî. Yanî her çar parçan de zî sîstem in Kurdan ser zaf xebitîya. Yanî ruh jinî jî negorto. Yanî bi polîtîka asîmîlasyonî bi tamam yanî asîmîle kerdî yanî. Eslê xwu ra dûrî vîstî. Nasnameyê xwu ra dûrî vîstî. Welat xwu ra dûrî vîstî. Yanî tabî eno zî yew çîdê normal o. Yanî ê zî yew cephe de ma vajî yew tekoşîn danî. Ay wext zî danî, eyro zî danî, ena o dewam kenî yanî. Aynen. Mamoste, peynî de wextê xwu ma vîyarno zî, sey qala peyin ti wazen çik vajî ma biqedîne. Semedo ke şarê ma yo ke heta ena saet ma temaşe kerdî, wext xwu da ma, şarê ma rê zaf zaf spas kena. Û seba in xizmetê şima bi taybetî, semedo ke şima kirmanckî program virazenî, ez şima rê serkewtiş wazena, şima rê spas kena. Key şima wan bo. Birêz mamoste Silêman, semedo ku ti zî beşdarê program ma bî, to fikrê xwu yê qîmetinî ma rê de pare kerdî, ma to rê zaf zaf teşekur kenî. Temaşekerdoxê ma erjayê, emşo mêvanê ma nuştox mamoste Silêman bi, ma behsê demê serehewanayîşê Şêx Seîdî kerd. Yanî ma zanî ke ê wextan ser lazim o zaf çî bêrê vatiş. Mi gore vîr û vînayîşê a mintiqayê ke serehewanayîş dest pê kerd û qedîyayo, vîr û vînayîşê her kesî esto. Zaf pîlê ma nêeşkê vîr û vînayîşê xwu vajî, binusnî yan zî qeyd bikerî û merdî şî. Mesela no zî seba ma problemêko pîl o. Miheqeq derheqê Şêx Seîdî cigêrayîşê muhîmî ameyî kerdiş. Çend kitabî ma zanê ke ameyî nuştişî, viraştişî. La hetê vînayîşî de, hetê medya de xebatê muhîmî nîyameyî kerdiş. Yanî ema vajî xebatê qet çinî. Yanî ez zana çend hevalî estî 20 serr o ke belgefîlmê Şêx Seîdî ancenî. Yanî no belgefîlm nêqedîya. Yanî merdim zaf pê qehrîyeno. Yanî nê qîmetê ma yê, şima hindek destek zî gurewto, 20 serr de merdim yo belgefîlme nişkeno virazî. Çunkî nê hefizayê ma yê, vîr û vînayîşê ma yê. Xortê ma, ciwanê ma gerekî înan bişinasnê. Mucadeleyê înan bizanê, qehremanîyê înan bizanê. Verî hetê vînayîşî de, mesela no îmkan înternet ser o çînî bibi. Nika esto, ma kenî, ma vengê xwu resnenî, çendêk zî ma dewlet ma asteng bikero, ma rê zorî vejo, ma nê qenalan ra, nê qenalanê dîjîtalan ra ma vengê xwu resnenî henzaran kesan. Îmkanêk o. Nika zî mesela însanê ma yê ewroyî çîyo vînayîş ra hes keno, dîjîtal ra hes keno. Kitab sey verî eleqe nîşan nêdano, wazeno seyr bikero, temaşe bikero. A ra xebatê dîmenkî zî, xebatê medya ser zaf muhîm î. Axir derheqê Seyîd Rizayî de ma va, yanî hema zaf qîmet, çend xebatî ameyî kerdiş, yanî hevalê ma yê Dersimijî nê karî kenî, hema zî kenî yanî. Axirî kenî mesele. La ena mintiqaya bîn de ma va ê ke Şêx Seîd Efendî û hevalanê ey mucadele kerdo, ma Dara Hênî ra, Xarpêt ra ma bigêre heta Diyarbekir, ena mintiqa de zaf trajedî pîlî estî, zaf însanê ma ameyî qetil kerdişî, zaf hîkayeyî estî, lazim o merdim heminan bianco û qeyd bikero. Mesela ma extîyaranê xwu ra ma goşdarî nêkerd, ma qeyd nêkerd, ma vengê înan nêgurêtî, ma dîmenê înan nêgurêtî, nika destê ma de çîyo ku cidî çin yo. Semedê ku çîyo cidî bibo, tabî nê kar şexsî zî nêbenî, dezge lazim o, îmkan lazim î, ez bi xwu zî zana, çi heyf ke îmkanê ma zaf kêm î, la ayê ke îmkanê înan estê, wa îmkanê xwu semedê qîmetanê xwu û semedê ziwanê xwu wa bixebetnî. Ma tîya ra zî veng danê înan. Ez mamoste Silêman ra zî zaf zaf teşekur kena, semedê ku fikrê xwu em şima de bare kerdê. Û ez vana şewa şima xêr bo. Heta programê ku bîn bimonê xêr û weşî mîyan de.